Min mbiyata on kandida en 38, amma gooto waray, on biyeteeɗo Umaru. To en ɗon ndaara kandida en man, koo moy ɗo jogi innde muuɗum bee lamba. Deydey ko préfet wi, Allah hokku kala gooto fuu sa'a. En anndi 37, gooto laamoto. To derɗiraaɓe, en ɗon ngi'a kandida en man, bakin ɓe 37, ɓe njeetato no, amma gooto yalɗiray haa nokkuure nde man ɗo. On biyeteeɗo Umaru, kandida numéro 33. To en ndaari korowal laamu boo, ngal ɗon suddi. To derɗiraaɓe, bee ordre préfet, o wi'i kala on média kam fuu wurto yaasi. Ɓaawo subgo man, wakkati to ɓe limtan innde, nden man min lorto haa nder man. To min ɗon ngurto ban wakkatire jonta ɗo. Ɓaawo wurtaago haa yonde, en ɗon ndaara Marwa ban no foti, mi bi'nooɗo on, yimɓe ɗuuɗɓe njalɗiri haa nokkuure nde ɗo. Yimɓe ɗuuɗɓe njalɗiri haa nokkuure nde ɗo. En nani deydey ko préfet wi, bee ordre président de la République, to ɓe ngaɗi suɓru ndu ɗo. To suɓru ndu ɗo haa saare laamu ɗum meeɗay na haa zaman am kam, mi foti mi wi'a ɗum meeɗay. E ko ɗum meeɗi boo, min kam mi anndaa. Ko mi wi'ata on boo, deydey ko anndumi. Derɗiraaɓe, en ndaari sécurité, en ndaari ummaatoore, bakin teemeɗɗe ɓe ɗon paddi, ɓe kabdino, ɓe paddi haa daayiɗum, ammaa daliila ɗuuɗgo yimɓe man, ɓe ɓaditake haa gaaye. Ammaa moy on tammi laamaago haa ɓen 37 yalɗirɓe haa ɗo ɗo? Hannde, nyalomaare asawe, 16 waɓɓere lewru septembre, ɗum tammi laataago nyalomaare mawnde. To derɗiraaɓe, on njettaama, mi tammi loranaago on. Abdoulaye Yerima Bakary. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. Numéro 14. Boubakary Yerima Alilou. Numéro 2. Numéro 2. Abdoul Maliki. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. Numéro 18. Aman Bello. 0. Bulletin nul. Hein ? Ah bon ? C'est ça en arabe ? Voilà. Ça correspond à Abdourahmane Mohamedou. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. Numéro 14. Boubakary Yerima Alilou. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. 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 Numéro 14. Boubakary Yerima Alilou. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. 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 24. 24, c'est Mohamedou Aminou, Lawan Dozoko. Numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. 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 Et enfin, numéro 4. Abdoulaye Yerima Bakary. On décompte. Nous décomptons. Comptez. Numéro 2 a une voix. Numéro 2, Abdoulaye Maliki, une voix. Numéro 1, 0. Numéro 2, une voix. Numéro 3, 0. Numéro 4, 24. Numéro 5, une voix. Numéro 6, 0. Numéro 7, 0. Numéro 8, 0. Numéro 9, 0. Numéro 10, 0. Numéro 11, 0. Numéro 12, 0. Numéro 13, 0. Numéro 14, 5. Numéro 15, 0. Numéro 16, 0. Numéro 17, 0. Numéro 18, une voix. Numéro 19, 0. Numéro 20, 0. Numéro 21, 0. 22, 0. 23, 0. 24, une voix. 25, 0. 26, 0. 27, 0. 28, 0. 29, 0. 30, 0. 31, 0. 32, 0. 33, 0. 34, 0. 35, 0. 36, 0. 37, 0. 38, 0. Et un bulletin nul. S'il vous plaît, c'est qui ici ? Non, c'était le 0, on a dit que c'est 5 en arabe. Venez vous asseoir. Dites aux gens de garder leur téléphone là-bas. Mesdames et messieurs, après le comptage des voix, sur les 38 candidats qui se sont présentés, le numéro 4 qui correspond au nom Abdoulaye Yerima Bakary remporte donc la consultation et est désormais désigné Lamido de Maroua à compter de ce jour.